Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assilaama jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? To, barka nda lokaco kaŋ ra iri go. Hunkuna, insha Allah, iri wane video kaŋ iri ga te, iri ga te no application fo boŋ kaŋ se i ga ne pH Doctor. pH Doctor, ni selleero problème kulu kaŋ go a ra, da ni na application din daŋ, insha Allah, a ga ni cabe ni wane doorey kulu kaŋ go ni wane selleero ra. Zama iri ga bay kaŋ boro boobo yaŋ go no kaŋ i selleero gonda problème fooyaŋ, amma i si bay nangu kaŋ cine no problème go ngey selleero ra. Wala selleer no ni ga ba ma day, kambe ga no selleero go, selleer manci itaji no. Hay fo, ba selleer taji no, da ni ga ba ma day, ma application wo daŋ a ra, ma du ga bay hala hay kulu marganta kaŋ go selleero ra. Hala selleero din kaŋ ni ga ba ni ma day, hala selleero din kaŋ i ci ni se day no, wala manci nga no. Wala binde hala butoŋey ga goy, écran ga man ga no gonda faute, micro ga goy, speaker ga goy, camerey ga goy, hay kulu marganta day hala i ga goy. Insha Allah, application wane wo da ni goy da, a ga cabe ni se ni selleero ga nangu kulu kaŋ gonda faute. Kaŋ manci nda kuukandi, iri ma koy jina ka di video. Hala ba iri ga koy jina mo, iri ga ŋwaaray da hunkuna ka ci ni wane channel ra ka han sintinay. Da ni go ga video guna, ma guna ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga di hantum ciray fo ga fatta, ma naanu iri se. A ga kande opalez hinka, ma naanu iri se beeno ra. Ne haray mo, ni kambe wa haray, ni ga di kambe ɲa deesante fo kaŋ go ga guna beene, ma naanu iri se. Da ni na video guna ka ban mo, da ni di a kaanu ni se, ma a sambu ni wane ɲayze fooyaŋ se, ngey mo ma du ga di a nafa. Kala iri ma ne araŋ se, sohõ iri ma furo video ra kaŋ manci nda kuukandi. Danga application nga ne wone. Application nga ne wane wo kaŋ araŋ go ga di, nga ne wane wo, wane wo, araŋ go ga di a wala? Application ne wane. Wane wo, nga ka ci application, insha Allah. Sohõ danga mate kaŋ cine araŋ go ga di application, ma furo a ra ya-cine, da ni na za ka gorandi ni wane selleero ra. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. A to, madalla, danga mate kaŋ cine araŋ go ga di a feeri ya-cine. Za sintina ni selleero wane marko no a ga ni cabe, selleero din kaŋ ni ga ba ma day, a ga cabe ni se marku kaŋ dumi no, ma naanu ya-cine. A ga cabe ni se hala manci koskorima no i te selleero se. Danga ya-cine za sintina da ni na feeri ya-cine, a ga cabe ni se ni wane selleero marko. Ya-cine araŋ ga di wane wo kulu selleero marko no. Ihinkanta da ni candi ka ya-cine, a ga cabe ni se selleero wane beera, Android version marje kaŋ no ya-cine, ni ga di, ni ga caw, ni ga guna. Ihinzanta mo a ga cabe ni se bateriyo wane gaaba mate kaŋ cine a go da. Sohõ iri ma fatta noodin, wo-din wo iri ban da, zama iri si ba video ma ku. Sohõ neewo mo ma ka ya-cine neewo, hardware test. Neewo nga mo sonnoriyey da kuleerey da hay kulu. Sohõ ma ka neewo wan kaŋ gonda seewo do ya-cine, ma naanu ya-cine. Ma naanu. Za sintina day kuleer ciray, hala selleero ra go no kuleer ciray. Da ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, a ga cabe ni se kaŋ a gonda. Ihinkanta neewo kuleer boogu, green color, araŋ go ga di. Ihinzanta nga mo bleu. Ne mo hala micro, selleero din kaŋ ne wo ga, hala micro ga te wala a si te. Sohõ za iri na naanu ya-cine. Da iri na naanu ya-cine, araŋ ga di a ga feeri, a ga ne iri ma ne allô, hello, hello. Sohõ za ni go ga ne hello, ni go ga di volume alhaali no kaŋ go ga koy kaŋ ni go sanno go ga furo. Sohõ day danga araŋ ga di a ga kay. Araŋ di wala? Za ay salaŋ araŋ go ga di a go ga continuer ga koy. Wo-din no ga cabe kaŋ micro ga te. Ok. Sohõ iri bisa wo-din ga, ne mo ceeyaŋo, call receive. Danga oppolezo din kaŋ araŋ ga di beene, kaŋ boro ga daŋ ka écouter, ka hangan ka ma haya, araŋ go ga di nga ne a go ga flash cabe araŋ se, a ga ne wo hala a ga goy wala a si goy. Da a goy kulu ni ga ma a ga, ok. Sohõ da iri bisa ga. Sohõ iri ma ka vibration. Ne mo vibration wo, wane wo kaŋ araŋ go ga di, nga mo vibration. Hala selleero vibration wo ga te wala a si te, ma naanu ya-cine. Za ni na naanu, ni ga ma selleero ga vibre, a vibre. Da selleero si vibre kulu, ni ma bay kaŋ yaadin ga selleero za no da a gonda masala fo, ni ma bay kaŋ vibration wo si te. Ok, ay kamba no kar a ga, a fatta. Neewo mo camera, camera bando wana, sohõ iri ma naanu ya-cine. Za iri na naanu, araŋ ga di wala? Araŋ go ga di kaŋ camera bando wana ga goy. Araŋ go ga di wala? Araŋ go ga di. To, ihinkanta mo, jina haray, ni mo hara do haray camera, nga ne wane wo, nga mo selleero, da ni na application daŋ a ga, a ga ni sambu konda do kulu, ni ma di hala a ga te wala a si te, ma naanu ya-cine. Araŋ go ga di wala? Ba kaŋ kubay go no, araŋ go ga di ay mo hara, araŋ go ga di wala? Ok. Neewo mo, araŋ go ga di, nga mo ma naana ya-cine. Wo-ne wo day haray, ni ma guna day ka di hala hayey kulu marganta hala i ga goy. Zama ay si ba video yaŋ kulu ma ku gumo. Neewo da ni naanu ganda mo, a ga cabe ni se hay kulu kaŋ ni naanu din hala wo-ne wo kala da i ban no i ga ka ga. To, i hinne mo araŋ go ga di neewo. Neewo no, nga mo butaŋey, hala tunandi yaŋ butaŋey wala volume wane ga goy wala i si goy. Ya-cine ma naanu. Da ni naanu ya-cine, zama ay wo sohõ, i ra wo kulu kaŋ ay naanu, a ga, zama kaŋ ay go ga hayo, day no ay ma wane naanu kulu kaŋ ay go ga video record no kulu, a ga ay fattandi noodin. Amma za ni naanu ya-cine kulu, a ga cabe ni se kaŋ good, a ga kande ni se hantum boogu fo good, good. Waŋ kaŋ si te mo kulu, ni ga di kaŋ a ga ni baare ni se. Danga araŋ di wane kaŋ ay naanu back key. Danga fattayaŋ wane araŋ di k'a cabe good. Sohõ neewo mo kaŋ araŋ go ga di mo, ne mo écran wo ga hala nangu fo no go, ni wane écran wo manga no si te a ga, nangu fo no go a ga kaŋ gonda gogoyaŋ da ni na naana ya-cine. A ga cabe, a ga ne ni ma draw, please draw the line on the screen. Sohõ ya-cine a ga ne ni ma te ya-cine selleero se. Araŋ go ga di. Nangu kulu kaŋ ni di sauter yaŋ te selleero ga, to kulu selleero a gonda, a ga gogo no. Gogoyaŋ go a ga. Araŋ di gama din, ay selleero din, araŋ go ga di gama din a gonda faute. Neewo a si di araŋ boori, araŋ go ga di wala? Araŋ go ga di. Gama din a ga gonda gogoyaŋ. Sohõ ya-cine no ni ga te, ni ga hayo ka selleero manda me mooru, kala ma bay ka di, ni ma guna ka di. Da nangu kulu sinda ga problème, ya-din ga ni di a hayo no. To, neewo mo, neewo kaŋ araŋ go ga di, nga mo baffle, hala baffle ga te wala a si te? Sohõ ma naana ya-cine. Ok. Neewo mo, flasho, danga danjo, hala a wane caméra danjo ga di wala a si di. Za ni kar no, ni ga di kaŋ a go ga di. Ma ye ka ni wi. Ma ye ka ni wi. Ok, sohõ i wo-din yaŋ, i ban no-din. Sohõ da ni wane yaŋ kulu essayer, ma ka neewo ya-cine. Neewo nga no ga ni no jimla kulu neewo ya-cine, ne gando ma naanu. Da ni naanu a ga cabe ni se waŋ kaŋ yaŋ ni mana essayer, ni ma i essayer. Ni go ga di wala? Wo kulu kaŋ ni mana essayer, a ga ni cabe ni se ya-cine, ma essayer. Sohõ danga wane yaŋ wo ya-cine. Araŋ di? Danga neewo danjo. Ne flash ize danjey din, araŋ di nga wo si ga di. Ay wana ya-din ga, araŋ di nga wo sinda. Neewo button ize danjey din. Ok. Ne mo compas hayo, nga mo heading, haya din kaŋ ga di ka zuru ka windi-windi din, hala a wane a ga goy wala a si goy, nga mo nga no a ga cabe ni se neewo, hala a gonda wala a sinda. Nangu wo kaŋ i ga ne direction wo din. Ne mo selleero wane haya no a ga ni cabe, araŋ go ga di hayey kulu day setting yaŋ no. Moving danga selleero wane barbaryaŋo, hala a ga bar wala hayo yaŋ. Moving a wane kuleero barbaryaŋo. Ne mo ni wane jine kamara, hala a ga za foto wala a si za foto. Ni di ya-cine a ne ni ma ni kamba gaaru. Za ni na ni kamba gaaru ya-cine, araŋ ga di a ga yooje. Da a ga za foto kulu, araŋ ga di a ga yooje. Araŋ go ga di wala? Araŋ go ga di wala? Araŋ go ga di wala? Kala iri ma ne araŋ se, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Zama iri si ba video ma ku. Nangu kaŋ iri du day-day mo, araŋ ma, nangu kaŋ iri du day-day a ma goy nd'a. Nangu kaŋ iri du hattiyaŋ mo, araŋ ga hin ka ka waani ka fahamandi i se kaŋ nangu filaana kaŋ ni ne ya-cine wo, ya-cine no. Zama manti boro kulu no, iri bora kulu marganta wo ga dondon no, manti danga hala ay ga waani no, iri kulu wo ga dondon day no, iri ma care fahamandi. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, iri ma ne araŋ se, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."